ခမ်းသားဗွေႏမွူးဖါ စွုမ်ႏဖြာꩻဖြာꩻ မဲ့ယိုဗီကလေးနာဗီကသင် စွုမ်ႏဖြာꩻဖြာꩻ အွန်ဝင်နာထွား ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ။ နွေလင်ခါအမင်္ဂလာ ခရာန်နေဗာႏ။ ကါကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ ဒျိုင်ကမ်လာ ဆန် 4 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဒီသဲဉ်ဘာလာ 22 နီꩻ၊ မွူးနီꩻတနင်္လာႏ မွိုးဟါခူ ငိမ်ခွါရီႏအခိန်ႏ အဝ်ႏနီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငေါဝ်းသွေ့သင် သတင်ꩻဌာနတလီꩻလွောင်ႏ အခရပ်ပရဲဉ်ႏကို နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေးယင်း နီသွဉ်းသီးကလꩻလွောန်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကို သတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီးကအီဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ထေင်းထမ်စဲ့ꩻငိုꩻတာႏ စွုမ်ႏလာအဝ်ႏသော့ꩻဗာႏတဲင် ထောမ်ႏတနီꩻအံႏတနီꩻသားဖုံႏ မော့ꩻဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏသတင်ꩻ၊ သက် 14 နေင်ႏ လိုꩻပေႏနီဖြာꩻ အဝ်ႏပရဟိတကျောင်ꩻကို လွင်ႏထန်ႏတခွန်ႏထာꩻထွူ ထိုမ်ႏမော့ꩻထိုသတင်ꩻ၊ ကောပ်တွိုက်ပွယ်ꩻတဲင် ကမ္ဘောဒီးယားခမ်းကိုဖဲ့ꩻကအဝ်ႏဒါႏ ထိုင်းသွန်လွေကျောင်ꩻ 1000 လွို ပေ့ꩻဗာႏသတင်ꩻတွမ်ႏ သꩻဝင်ႏစခရာႏ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏထွူ အီခရိုင်နယ်လွေꩻဖေးပါယင်း တခြားဒေသခမ်းသားပြဿနာ အီဖြေဆင်ꩻဖေးနွေမိုင် ရွောန်ဖြိုင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဘင်ဖေးနား ဘင်ဖေးမဲ့ မီဒီယာ ယံထိုတသင်ဗာႏဖိုꩻ ခနီနာအဒါ။ ဘင်ဖေးမဲ့ ဘင်ဖေးနား နီဒါ ဘင်ဖေးနား ဘင်ဖေးမဲ့ မီဒီယာ ယံထိုတသင်ဗာႏဖိုꩻ ပဝါနီနာအဒါ။ ထေင်းထမ်စဲ့ꩻငိုꩻတာႏ စွုမ်ႏလာအဝ်ႏသော့ꩻဗာႏတဲင် ထောမ်ႏတနီꩻအံႏတနီꩻသားဖုံႏ အဝ်ႏမော့ꩻဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏသတင်ꩻ။ တောင်ႏကီꩻကို ထေင်းထမ်စဲ့ꩻငိုꩻတာႏ သော့ꩻဗာႏစွုမ်ႏလာတဲင် အဝ်ႏကျုံႏမော့ꩻဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏအကျောင်ꩻ ထောမ်ႏတနီꩻအံႏတနီꩻသားဖုံႏ ဒေါ့ꩻလွေꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဖြောက်ခွင်းအခေါဝ်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကုန်ႏခန်အဝ်ႏထင်ႏခိန်ႏကာႏလ အဝ်ႏသော့ꩻဗာႏ ထေင်းထမ်စဲ့ꩻငိုꩻစွုမ်ႏလာတဲင် အဝ်ႏကျုံႏမော့ꩻဗာႏငါအယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻမူႏသီးနဝ်ꩻ ပိုတဲ့အဝ်ႏပေႏနေက အရွယ်တဲ့တတွိုႏတဝ်းတန်ႏ လမ်းကိုမဉ်ႏစရန်ႏ ပေါက်တပါတဝ်းလဲ့ အဝ်ႏသော့ꩻဗာႏဒျာႏစွုမ်ႏလာ ကိပ်လွိုလွန်စွဉ်ႏ ကအွဉ်ႏထွဲခါဒါႏ အငိုꩻကရီတဲ့ ကအဝ်ႏအုံဒါႏ တောင်ႏကီꩻရပ်ကွက်ကို ခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငေါဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ကုန်ႏခန်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏထင်ႏလွောန်တဲင် နဟိုန်တဗာႏယို အံႏဝတရီပ်နဝ်ꩻ အဆုံꩻသွတ်လိုလွေꩻ 2 သိန်ꩻဗာႏလွေꩻ သိန်ꩻ 10 ရပ်ယို အဝ်ႏလိုလွေꩻထွူ အံႏတာႏငါတဲ့ နွံနွံ အဝ်ႏတိုသရန်ႏဗာႏအကျောင်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ရပ်ကွက်အလိုက် ထေင်းထမ်စဲ့ꩻငိုꩻယို အဝ်ႏသော့ꩻဗာႏစွုမ်ႏလာတဲင် အဝ်ႏကျုံႏလွေꩻဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏ မျိုꩻစုံႏအကျောင်ꩻ စာဆီသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻကို ရပ်ကွက်အလိုက် လမ်းဗွေႏသားတဲ့နဝ်ꩻ လမ်းခတ်သားတဲ့နဝ်ꩻ လမ်းကိုကအွဉ်ႏထွဲခါဒါႏ သက်ကဗွေလိုအရွယ်မဲန်သား အဝ်ႏတဲ့နဝ်ꩻ အဝ်ႏတဝ်းတဲ့နဝ်ꩻ အဝ်ႏသော့ꩻဗာႏဒျာႏရွောန်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ သင်ပန်းရပ်ကွက်ကို ကအဝ်ႏခတ်အုံဒါႏလမ်း မိုင်မိုင်မူႏတဖြာꩻသားအထျꩻယို ခွိကိပ်နွံ ထေင်းထမ်စဲ့ꩻငိုꩻထွူ မဉ်ႏတသော့ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ ထန်ႏထိုဗာႏရပ်ကွက်ကိုစတဲင် ဝါထိုမူႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏကျုံႏဗာႏအကျောင်ꩻ ဒေသခံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ကောပ်နွေႏဒီႏခန် လင်ꩻတမွိုꩻထာꩻတဲင် ဆိုꩻနွေႏသား ကျုံႏတလူႏလို့ဝင်ꩻ သုမ်ꩻတေင်မုသတင်ꩻ။ အတွင်ယို နွေႏဒီႏခန်ဖုံႏ လင်ꩻတမွိုꩻမွေးထာꩻတဲင် ဖြောက်ခွင်းအခေါဝ်နဝ်ꩻ ပင်လောင်ꩻဖဲ့ꩻကဆိုꩻဒါႏ နွေႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကျုံႏတလူႏလို့ဝင်ꩻ သုမ်ꩻတေင်မုဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နေင်ႏဟါ နွေႏထန်ႏခိန်ႏကို နွေႏဒီႏတစွဲနဝ်ꩻ အခန်အဝ်ႏ 6000 လွို 7000 ရပ်လွုမ်ꩻရိုးကီးလဲ့ ဟန်ႏနေင်ႏနဝ်ꩻ နွေႏဒီႏတစွဲအခန်အဝ်ႏကိုက်ကု 2000 ရပ်ကိုလွုမ်ꩻနဝ်ꩻမာꩻ ဆိုꩻနွေႏသားဖုံႏ ထွာလို့ သုမ်ꩻတေင်မုဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆိုꩻနွေႏနဝ်ꩻတယိုတဝ်း ရင်ဗာႏအမွေးစွဉ်ႏအရင် မဉ်ႏလꩻခိန်ႏတဲ့ လꩻအမွေးစွဉ်ႏရိုးကီးလဲ့ မဉ်ႏသုမ်ꩻခိန်ႏတဲ့ သုမ်ꩻမွေးစွဉ်ႏ တသီငိုꩻ ပလောင်ငိုꩻ အော်စာငိုꩻ ခါလိုခါ စစတ်အရာႏ လိုအပ်တန် ယိုခါ နွေႏဒီႏခန်ထိုင်အဝ်ႏဒွုမ်နိုင်ယိုနဝ်ꩻ လောင်ခါတဲ့ တလꩻတဝ်းတဲ့ ခမ်းအသုမ်ꩻ စဗာႏဒျာႏတဲ့ ဒေသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နေင်ႏဟါနဝ်ꩻ နွေႏခန်ဖုံႏ လꩻဟဝ်ထွူတကာႏတဝ်း ကွဲးစါဖုံႏ လွဉ်ဖြေတွိုႏနေစွဉ်ႏ ခြမ်းကိုဖုံႏရိုးကီးလဲ့ ဟန်ႏနေင်ႏနဝ်ꩻ အခန်တဲ့ တလꩻဟဝ်တဝ်းထွူ ကလွဉ်ဖြေတွိုႏနေသားတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်အကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စက်ချယ်ရီႏကဲကိုဖုံႏ ပကွီအံႏကၠပ်ငါရွောန်ꩻ ကလွဉ်ဖြေတွိုႏသားတအဝ်ႏဒွုမ် မဉ်ႏဒင်ႏကွဉ်တသ့နဝ်ꩻ ကဲကိုအဆုံꩻသွတ်တသ့င်ꩻလွိုဖေးဗာႏဒျာႏ ကဲကယဗာႏဗာႏ သမ်းဆွမ်ဗာႏနေ ကဝေးတွက်ဖုံႏတဲ့ ကွဲးစါဖုံႏနဝ်ꩻ တလွဉ်ဗွုန်ဒွုမ် နဝ်ꩻမာꩻ ခြမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ နမ်းတွမ်ႏနမ်း ရေစာတွိုႏဗာႏဒျာႏ အောင်ပန်းကိုတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဖြောက်ခွင်းအခေါဝ်နဝ်ꩻ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်တရားဒေသကိုနဝ်ꩻ အထျꩻဆိုꩻရိုက်အာ နွေႏဒီႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမာꩻ ဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ နွေႏခန်ထိုင်အဝ်ႏဒွုမ်တဲ့ ကျုံႏတလူႏလွေꩻဗာႏလို့ အုံအဝ်ႏအံႏအဝ်ႏတာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ သက် 14 နေင်ႏ လိုꩻပေႏနီဖြာꩻ အဝ်ႏပရဟိတကျောင်ꩻကို လွင်ႏထန်ႏတခွန်ႏထာꩻထွူ ထိုမ်ႏမော့ꩻထိုသတင်ꩻ။ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻ အေးသာယာ တေပင်ထွင်ထျꩻကအဝ်ႏဒါႏ ပရဟိတကျောင်ꩻကို သက် 14 နေင်ႏ လိုꩻပေႏနီဖြာꩻနဝ်ꩻ လွင်းထန်ႏတခွန်ႏထါႏထွူ ထိုဗ်မားလွေꩻ နီပတ်လဵုလဲန်တဲ ဗာႏတုယိုခါ မော့ꩻချာဒိုင်းအကိုင်ႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒီစင်ဘာလ 7 နီꩻ တနင်္ဂနွေနီꩻကို ပရဟိတကိုင်ႏကိုကအိုဒါ ဆရာခို့ ဆရာမုန်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထင်လိုဒျာႏဖရာကိုင်ႏတဲင် လိုꩻပေႏနီဆြာႏနဝ်ꩻ လွင်းထန်ႏတခွန်ႏထါႏအကိုင်ႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အနီနဝ်ꩻ အဆရာဖိုင်ႏ ထင်လိုဒျာႏဖရာကိုင်ႏတွော့ꩻ ဝေ့ꩻသွီအလွင်းထန်ႏတခွန်ႏထါႏတဲင် ကိုင်ႏဖေနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေနဝ်ꩻကြား ခွေပို့ꩻ ထိုဗ်မားထွူ လါတနီꩻမꩻ ကွဲးသေထွာႏအခရာႏတဲင် လိုꩻပေႏမွိုးဖါႏတဆြာႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေနဝ်ꩻသွူ။ ပပေဝင်းနီနဝ်ꩻ ကရီႏခေင်ႏကာႏ အမဲန်ꩻသဲင်ꩻငါႏလမ်း တဆင်ႏဆင်ႏဒေါ့ꩻဖိုနေနဝ်ꩻထုး ယိုခါကထိုဗ်မားဗာႏတဲင် သဲင်ꩻအီလမ်းတာႏ အွဉ်ဝွင်ႏထိုဗ်တဖူႏစရေ့ဖိုင်ႏအကိုင်ႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်ယင်းကဘော့ꩻတွမ်ႏ ပရဟိတကိုင်ႏသားႏတဆြာႏနဝ်ꩻ ပပေနဝ်ꩻနီဆြာႏနဝ်ꩻ အထိုဗ်မားညါပစာႏလဲဉ် ခလါကထိုဗ်မားခေင်ႏ အရိုꩻခါအသွော့ ဝေ့ꩻသွီအီထိုဗ်တဖူႏစရေ့တဲင် မုန်ထွူမꩻ ကွဲးသဲင်ꩻလမ်း တဆြာႏနဝ်ꩻရို သဲင်ꩻခင်ႏနေဗော့တဲင် ဒေါ့ꩻနေနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻလိုꩻပေႏထိုဗ်မားတဲင် အမွိုးဖါႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထိုဗ်ကျော်တနာႏကား အီတယာတဖူႏတန်ဖိုက်ထဲကအိုဒါ အမွားဆဲင်ꩻ နင်းထီနွိုးဆဲင်ꩻ ကားတန်ꩻကွင်ကိုဖိုင်ႏတဲင် တမိုင်မိုင်တဲင် တသေထွာတဝ်းတွော့ꩻ ဗာႏတုယိုခါ အဝ်ထိုဗ်မားကာႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻတပ်နဝ်ꩻ ထိုဗ်ချွမ်လွေꩻ လစ်ထောက်ခံအမျိုးမျိုးတွော့ꩻ အဝ်ကွိုက်အမ်းလွေꩻရွန်ꩻ ဝ ပလောင်ႏ ကိုးကန့်တဖူႏလွေꩻသားႏထဲစတန်ႏ။ စဲ့ꩻတပ်ကိတ်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ကအဝ်ခုမ်ဒျာႏ သတောမွိုင်းသွဉ်ခမ်းရန်ႏသားႏဖိုင်ႏအကို ဝ ပလောင်ႏ ကိုးကန့်တဖူႏလွေꩻသားႏထဲဖိုင်ႏယို ထိုဗ်ချွမ်လွေꩻ လစ်ထောက်ခံအမျိုးမျိုးတွော့ꩻ အဝ်ကွိုက်အမ်းလွေꩻရွန်ꩻအကိုင်ႏ ဒေသခံႏစတန်ႏအရိခိုဝ် Wa News Land ဖော်နေချက်အလ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အကျဲယိုအသွင်ႏ ကလွေꩻဒါႏတဖူႏ လါꩻရှိုး-ရန်ကုန်ႏ သတောမွိုင်းသွဉ်သားႏယို တောင်ႏကီးအနုဲ့ꩻ စဲ့ꩻတပ်ကိတ်ယို ထိုဗ်ချွမ်အီတွမ်ႏ လစ်ထောက်ခံအမျိုးမျိုးတဲင် စဲ့ꩻထေထုး ကွိုက်အမ်းလွေꩻရွန်ꩻအကိုင်ႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အဓိက ဝေ့ꩻသွီထွာတလးတဝ်းနဝ်ꩻ ဝ ပလောင်ႏ ကိုးကန့်နဝ်ꩻသနေ မွိုင်အွဉ်နဲ့တဖူႏလွေꩻ လစ်ထောက်ခံတဲင် ရပ်ကွက်လစ်ထောက်ခံမတဲင် မွိုင်အွဉ်နဲ့နီမျိုးတဲင် ရိုဒျာႏ ရဲစခန်းလစ်ထောက်ခံမ ပြအကိုင်ႏအမျိုးမျိုး အဝ်စဲ့ꩻထေလွေꩻ ကွိုက်အမ်းထိုင်တလးတဝ်းအနလွေꩻရို လာဲတဝ်းမပိုင်ႏတင်တဲင် စဲ့ꩻပွဲကအဝ်ထွာနေယိုကြားနဝ်ꩻ နီအီလွေꩻလာဲမိုင်ကိုဟောင်ႏ ရပ်ခိုင်ႏငါ အမဲနဝ်ꩻတဲင် မွိုင်ကွိုက်အမ်းဒျာႏရွန်ꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻစွိုꩻနေတဝ်း ထိုဗ်စဲ့ꩻလော့ꩻလဲꩻတောထားတဲင် ဒေသခံႏသားႏတဆြာႏ ဒေါ့ꩻချက်အလ Wa News Land ထေပလန်ႏခါႏနေနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထုး လါꩻရှိုး-ရန်ကုန်ႏတဖူႏတလီလုမ်း ကိတ်ဗောင်ႏအဝ် 20 ရပ်ထုး မွိုင်ကားလွေꩻကိတ်တဗာႏယို လိုꩻတဆြာႏယို ဖေႏဗာႏရွန်ꩻ 20000 အကိုင်ႏ ဒေသခံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြောက်ခမ်းအခေါက်ထံယို အဝ်ထွာလွေꩻပဋိပက္ခဖိုင်ႏတဲင် လါꩻရှိုး-မန္တလေး-ရန်ကုန်ႏ ပြည်ထောင်စုတဖူႏတန်ယို အဝ်ပေ့ခါႏဗာႏထုး ဘိန်းသစ္စာ-ရန်ကုန်ႏတဖူႏစဲ့ꩻယို ယိုခါႏနဝ်ꩻ ကားလွေꩻဗာႏ ဖြောက်ခမ်းအခေါက်နဝ်ꩻထုး ဘိန်းသစ္စာညနီနီရပ် အဝ်လွေꩻဗာႏတဲင် ခမ်းသားဖိုင်ႏ အဝ်ကျုံႏဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထုး စဲ့ꩻတပ်နဝ်ꩻ အဝ်စဲ့ꩻထေခြောက်လွေꩻ အဝ်ကိုးကန့်ထိင်ꩻခုတ်ဒေသကို ကလန်ႏဒါႏ တဖူႏလွေꩻကာႏသားဖိုင်ႏအကိုင်ႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်စတန်ႏတပိုင်ႏနဝ်ꩻ လါꩻရှိုးကိုဗွုံႏပာ်မွုထွာတြးထဝ်းစတန်ႏ။ ဖြောက်ခမ်းအခေါက်ထံ စဲ့ꩻမန်းကထိင်ꩻခုတ်ခါႏဒါႏ လါꩻရှိုးဝေင်ꩻကို မဟာနီနဝ်ꩻ ဗွုံႏပာ်မွုထွာလွေꩻစွန်ႏသွမ်ꩻလဲင်ႏအကိုင်ႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒီစင်ဘာလ 20 ပါင်ႏနီꩻ မွိုးရောင်ꩻ 9 နာႏရီႏလဵုင်ꩻခေင်ႏကို ဗွုံႏပာ်မွုထွာလွေꩻတလဲင်ႏထုး မွိုးဟလင် 5 နာႏရီႏ တွမ် 6 နာႏရီႏလဵုင်ꩻခေင်ႏကိုနဝ်ꩻ ဗွုံႏပာ်မွုထွာလွေꩻယင်းနီလဲင်ႏအကိုင်ႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ လါꩻရှိုးကို အီထွာထဲင်ယင်းတမိုင်ကောင်ႏစေ့ꩻဒုမ်ႏ မဟာနီဗွုံႏပာ်စွန်ႏသွမ်ꩻလဲင်ႏတဲင် ဒေသခံႏတဆြာႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနေနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻမွိုးတွမ်ဗွုံႏပာ်မွုဖိုင်ႏတဲင် ဒေသခံႏသားႏ ခင်းချမှုအဝ်တဝ်းအကိုင်ႏ မုန်ထုး စဲ့ꩻမန်းဖိုင်ႏတဲင် ဗွုံႏပာ်မွုထိုင်ထွာထုး အဝ်လဲထွာကပ်မွေးထဝ်းဝေင်ꩻကိုအကိုင်ႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ လါꩻရှိုးဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းအွဉ်ငါ အီမါသော့ꩻလဵုရွေးပွဲနဝ်ꩻမ ဗွုံႏပာ်မွုကထွာဗာႏနဝ်ꩻယိုနဝ်ꩻ အွဉ်ဝင်ရီတပ်စွိုꩻသား ဖေႏစတီဒေသခံႏသားတဲင် ထွာနင်ꩻဒါႏအကိုင်ႏ ဒေသခံႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်သွင်ႏသပ်း ဒေါ့ꩻလွေꩻနေနဝ်ꩻသွူ။ မုန်ထုး ကိုးကန့်တပ်ကထိင်ꩻခုတ်ခါႏဒါႏ လါꩻရှိုးဝေင်ꩻသွင်ႏ ခင်းလမ်းကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻတဲင် စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ အဝ်မုန်မါသော့ꩻပါလဵုရွေးပွဲထုး ကိုးကန့်တပ်ဖဲနဝ်ꩻတဲင် တွမ်ရိုမုန်မါသော့ꩻလဵုရွေးပွဲ ချာသော့ꩻမဲဗွုံႏခွင်တဲင် တဖေႏတဝ်းအကိုင်ႏ အဝ်ဒေါ့ꩻခါႏနေနဝ်ꩻသွူ။ ယါကိုက်ထိုယါခရမ် 268 ဧကအကိုင်ႏ စဲ့ꩻမန်းထေပလန်လွေꩻသတင်ꩻ။ လွေꩻလဲမ်၊ ပင်လောင်ႏ၊ ဟူဝ်ပူင်ႏ၊ သီသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုကအိုဒါႏ ယါခရမ် 268 ဧကယို ယါကိုက်လွေꩻ ဒီစင်ဘာလ 19 နီꩻနဝ်ꩻအကိုင်ႏ စဲ့ꩻမန်းဖဲထေပလန်ခါႏနေနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းထုးခလ ရဲတပ်စွိုꩻတွမ် ဌာနဆိုင်ရာသားဖိုင်ႏ ယါကိုက်ထိုယါခရမ် ဖြောက်ခမ်းအခေါက်နဝ်ꩻ လွေꩻလဲမ်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုသုမ်ꩻထွင်း၊ ပင်လောင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနီထွင်း၊ သီသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနီထွင်း၊ ဟူဝ်ပူင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုတထွင်းအကိုင်ႏ ထေပလန်ခါႏနေနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကိုတဲင် စက် 2023 နေင်ႏယို ကားထိုအာဖဂန်နစ္စတန်တွော့ꩻ ချို့ရဲထေမာဖေင်ယို ထွာလွဉ်အအာသွတ်အကိုင်ႏ UNODC ကုလသမဂ္ဂ ယမ်ထမ်လွေꩻ တသီမွုန်တငွေ့တွမ် ရာဇဝတ်မှုအစွိုꩻနဝ်ꩻ ထေပလန်ခါႏနေနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါႏ 2025 နေင်ႏကိုနဝ်ꩻလဲ့ ခမ်းဖါလောင်းကို မန်းခမ်းနဝ်ꩻ ချို့လွေꩻယါအဝ် 80 ရျာခေါင်ႏထုး ထွာလွေꩻအအာသွတ်အကိုင်ႏ ဖြောက်ခမ်းအခေါက်နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ထွာအအာသွတ်အကိုင်ႏ သေထွာဗာႏ UNODC ထေပလန်ချက်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်စတန်ႏတပိုင်ႏနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻတိုပ်ပွဲတဲင် ကမ္ဘောဒီးယားခမ်းကူဖဲကအိုဒါႏ ထိုင်းသွဉ်လစ်ကိုင်ႏ 1000 လွို ပေဗာႏသတင်ꩻ။ ထိုင်းတွမ်ကမ္ဘောဒီးယားခမ်း နီစွိုꩻတပ်ဖိုင်ႏတိုပ်ပွဲထိုင်ထွာထုး ထိုင်းအစိုးရနဝ်ꩻ ခမ်းကူလောင်းကအိုဒါႏ ဝေ့ꩻသွီသွဉ်လစ်ကိုင်ႏ 1000 လွိုယို တဲင်စက်ဒီစင်ဘာလ 19 နီꩻ ပေယိုထိုလိုလဲန်အကိုင်ႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်း ပညာရေးဝန်တန်ဌာနနဝ်ꩻ ကျောင်ꩻသားပေတွမ်ႏ ဆရာခို ဆရာမူႏဖုံႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ ရိုနဝ်ꩻတဲင် တွမ်ႏ ကမ်ဘောဒီးယားခမ်း ကအဝ်ႏဗော့ꩻဒါႏ သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻ 1060 ကျောင်ꩻယို ထန်ပီယိုခါ လိုနဝ်ꩻသွူ။ တိုက်ပွဲဖုံႏနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏယိုခါ အဝ်ႏထွာနီꩻကဒျာႏနဝ်ꩻမꩻ တိုက်ပွဲမထွူမချင်း လိတ်သွဉ်ကျောင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဗွောင်ဖေႏချာတဝ်းအကျောင်ꩻ ရိုနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်းတွမ်ႏ ကမ်ဘောဒီးယားနဝ်ꩻ ကရီးတဲ့ တိုက်ပွဲထွာတွိုႏ နီစွူတပ်ဖဲ့ꩻ လꩻလွေꩻလဲဉ် အတွိုႏအခါ အွဉ်ႏချူရေꩻရိုကီလဲ့ တဲ့စွူစွဉ် ဒီဇင်ဘာလာ 7 နီꩻခင် တိုက်ပွဲနဝ်ꩻ ထွာချာယင်းတလဲင် ဗာႏတွိုႏစွဉ်ယိုခါနဝ်ꩻသွူ။ ဗွိုင်းဝွို့ꩻတွမ်ႏ တိုက်ပွဲကထွာယင်းနဝ်ꩻယိုအလောင်း နီစွူတပ်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏယွိုဒ်တရေခဲငါဒျာႏဝင်ꩻထွူ တိုက်ပွဲကိုတဲ့ နီစွူတပ်ဖဲ့ꩻ စဲ့ꩻသားဖုံႏ အဝ်ႏထဲ့ꩻသုမ်ꩻအာ နွိုင်ꩻဝင်ꩻသွူ။ နီနခမ်းသား ဗွေႏမွိုးဖာႏ စွဉ်ဖြာꩻဖြာꩻ မဲယိုဖေႏကလေးနာ ဖေႏကစံႏ စွဉ်ဖြာꩻဖြာꩻ အွဉ်ႏဝင်ꩻနထွာ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ နွိုင်လဲင်ခါ အမဲဉ်တြာꩻခါယ နေဗာႏ။ ယိုတလဲင် နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း ရွမ်ꩻဖြိုင်ႏကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွမ်ꩻဖြိုင်ႏမဲဉ်နဝ်ꩻ တချာဒေသ ခမ်းသားပြဿနာ အီဖြေႏသျင်ꩻဖေႏနွိုင်မုဲင်ꩻ အမီလနဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ꩻဖြိုင်ႏယိုတပုကနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲဖြိုင်ႏဗာႏဖိုလဲဉ် ခမ်းသားငေါဝ်း လိတ်သွေ့ꩻသွင်ꩻ အမိုင် 5 အကျဉ်း 40 ပိုင်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲငီးတွမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲငီးတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလဟောထွာဗာႏဒိုင် သါတာႏ ရေရဲႏဖြိုင်ႏ နယ်လွေꩻဖေႏယင်းတလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ မဲဉ်ထွာဒျာႏ နီပအိုဝ်ႏ နမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုပ်ခွင့်လꩻဒေသကိုနဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ ဟံႏပြဿနာတွမ်ႏ ကတဲက်ဆဲင်ဒါႏ ကုမ္ပဏီ ထာꩻမာꩻခွင်ပြဿနာဖုံႏယို ကအဝ်ႏဒါႏ ဆဲင်ရာ နမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုပ်ခွင့်လꩻဒေသ နီလိုတန်သီး ပျေပျေလဲလဲ အီဖြေႏသျင်ꩻဖေႏနဝ်ꩻ တအဝ်ႏငါတဝ်းရင်းသွူ။ မဲဉ်ယီနဲဒျာႏ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ နမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုပ်ခွင့်လꩻဒေသကို ကထွာဒါႏ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ တချာဒေသကို ကခံႏစာꩻဗာႏ ဟံႏယာပြဿနာတွမ်ႏ ခူလုံးမေသွါ စက်ရုံပြဿနာယို ဗာႏတွိုႏယိုခါ တပျေလဲတဝ်းဒိုင် ကွဲငျားလဲ့ ပြဿနာယို ယိင်းတန်တန် ခမ်းသားလိုထုလဲ့ ယိင်းခံႏစာꩻ ယိင်းသျင်ရဲ ယပ်သျင်ဗော့လိုမ်းနဝ်ꩻသွူ။ ပစက်တွမ်ႏ ရပ်ရာဒေသ တြာမေလက်စစ်ယို မြန်မာခမ်းတခမ်းလိုမ်း လိုအပ်ချက်ဖုံႏ လိုပ်လန်ပျော်ငါ တအဝ်ႏတဝ်းလဲ့ အဝ်ႏလိုနေနေဒျာႏနဝ်ꩻ မွေးမဲန်ဒျာႏသွူ။ ကွဲတဲင်တွိုႏ ကထွာဒါႏ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ တချာဒေသကို ကအဝ်ႏဒါႏ လုံးမေသွါ တြာမေစက်ရုံ ကျောက်မီးသွေး လျှပ်စစ်ဓာတ်အားပေးစက်ရုံနဝ်ꩻ ဗော့ရာကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းသား ဒေသခံသားအတာႏ အယပ်ꩻအခိုင် အဝ်ႏနွိုင်မုဲင်ꩻကရူ ကထွာဒါႏ နီနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုပ်ခွင့်လꩻဒေသ တာဝန်အဝ်ႏပုဂ္ဂိုလ်သားယို သေထွာနီမာꩻမကောင်း တဲမ်းလိတ်သားခွေသွဉ် မဲဉ်သေစံႏငါနဝ်ꩻသွူ။ မဲဉ်နွိုင်ခွေသွဉ်တထီနဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ ဒေသခံ ခမ်းရင်သားဖုံႏ အဝ်ႏခံႏဗာႏလဲဉ် တခိုင်မုဲင်ꩻကရူနဝ်ꩻ ဗော့ရာကအဝ်ႏအုံဒါႏ ရပ်မွိုးရပ်ဖာႏ ကခံႏစာꩻဗာႏအတိုင်နဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဒါႏ ခမ်းရင်သား ဒေသခံသီးဖုံႏယိုလဲ့ ခံႏသွမ်တိင်ဟံႏယာ ခံႏဗာႏ ဝင်ꩻသိမ်းထမ်ႏထိုꩻ သွူခရမ် လိုင်းတုံးဖုံႏယိုတကာတဝ်း ကဗွောင်လွေꩻဒါႏ လုံးမေသွါစက်ရုံယို နေင်ႏခိုင်မမုဲင်ꩻလဲဉ်ထဲင်းတဲင် စက်ရုံကို ကထန်ႏလွဉ်ဒါႏ မေလူ ဓာတ်အွေအလွိတကိုင်ဖုံႏယိုလဲ့ တမဲဉ်နွမ်တဝ်း တမဲဉ်တရေတဝ်းလဲ့ အဝ်ႏသွုံချွင်ဗာႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻလိုမ်းတကာတဝ်း ဗော့ရာစက်ရုံအထျꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ဒေသခံသားသီး ချို့ရိုက်ရေးဖုံႏလဲ့ အဝ်ႏထိခိုက်နစ်နာနေနေတဲင် ကျန်းမာရေး ခရင်စံရေး စီးပွားရေး စꩻစွဉ် လိုမ်းဝူင်အဝ်ႏဖုံႏ အဝ်ႏလော့လွဉ်နေနေသွူ။ ပိုတမုဲင်ꩻနဲတဲင် နီသွဉ်းသီး ရပ်ရာဒေသ တချာကို ကဆင်ခါꩻဒါႏ စက်ရုံယို စက်ခရင်ခရိုဖုံႏနဝ်ꩻ အမျိုးအစား အထီးအသွီ သမ်တဝွေတဝ်းတဖဲ့ꩻ နည်းပညာ သမ်တဟဝ်တဝ်းတဖဲ့ꩻတဲင် နဝ်ꩻမꩻ ကထွာဒါႏ ရပ်ရာဒေသခံသားသီး ကမာꩻလုပ်ဒါႏ ထာꩻမာꩻအာဇီဝ ထာꩻမာꩻ ချို့ရိုက်ရေးဖုံႏလဲ့ ထိခိုက်လွဉ်ဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဒါႏ တချာဒေသ လုံးမေသွါစက်ရုံယို ခမ်းသား ဒေသခံသားသီးအတာႏ အကျိုးလဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းငါတဲင် ကနအာနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ အကျိုးကိုင်လွဉ်လွဉ် ကနအာသွူ။ တချာဒေသကို ခမ်းရင်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏ ဖြဝ်ꩻ တောင်ရိုး စꩻစွဉ် ခမ်းရင်သားလိုမျိုးဖုံႏ အဝ်ႏအုံငီꩻဝင်ꩻတဲင် ကထွာဒါႏ လုံးမေသွါစက်ရုံယို တဲႏစꩻစွဉ် နေင်ႏ 2020 ပိုင်ဗာႏသွူ။ လုံးမေသွါစက်ရုံ သက်ကတဲႏထောင်ထွူနဝ်ꩻ တွမ်ႏလိုထု ဒေသခံသား ထွာစွဉ်ဒျာႏ ဖိတ်လွဉ်ပြဿနာတန် အဝ်ႏမော့ꩻတလူဗာႏ ထာꩻဒုက္ခတန်သွူ။ တွိုႏနဝ်ꩻမငါ လိုအခွင့်အရေးလဲ့ ဗွေဗွေနဝ်ꩻ တလꩻဗာႏတဝ်းတဲင် ကထွာဒါႏ ဒေသခံသားနဝ်ꩻလဲ့ တနီꩻထဲင်းတနီꩻ ယိင်းသျင်ရဲ ဝဖုံႏနဝ်ꩻလဲ့ ယိင်းထဲ့ꩻလင်ꩻဗာႏ သျင်ရဲအောင်ယိုကိုနဝ်ꩻသွူ။ အကျောင်းခရာနဝ်ꩻ ဒေသခံသား ကမာꩻလုပ်ဒါႏ ဟံႏယာဖုံႏနဝ်ꩻ အစိုးရတွမ်ႏ ကုမ္ပဏီသီးဖုံႏ သိမ်းထိုꩻတဲင် ဗာႏတွိုႏစွဉ် 2017 နေင်ႏယို ဒေသခံသား အုံအဝ်ႏမုတွမ်ႏ လိုနမ်းလိုသားဖုံႏ ကွဲယပ်ယပ်သျင်လွဉ်ဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒေသခံသားနဝ်ꩻ အဓိကအထျꩻ အိုင်နောင်အာကေဒျာႏ လုပ်မာꩻလိုင်းခရမ် သွူယာဟံႏယာဖုံႏတဲင် ဟံႏယာထုင်တအဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်တွိုႏ မော့ꩻလွဉ်ဗာႏလဲဉ် ထာꩻမာꩻခရော အမာꩻသားဘဝလဲ့ အဝ်ႏနေနေသွူ။ တချာဒေသကို ကခူဒါႏ လုံးမေသွါယို ကုမ္ပဏီတွမ်ႏ အစိုးရ ချုပ်ခါꩻလိတ်မိုင် နေင်ႏပေါင်း 22 နေင်ႏတဲင် ယိုခါ အဝ်ႏခူတွင် သွူရီ လိုင်းခရမ် ဟံႏယာလောင်း ဧကပေါင်း အဝ်ႏလဲဉ် 500 လွိုတဲင် စက်ရုံ ခင်ႏလမ်းတွမ်ႏ စက်ရုံဝန်ထမ်းသား ခင်ႏလမ်းပါမ် စက်ရုံအုပ်ချုပ်ရေး ခင်ႏလမ်းဖုံႏ ပါတွမ်ႏယင်း စက်ရုံယို ကထန်ႏလွဉ်ဒါႏ လုံးမေသွါ ဖါပုံ ခင်ႏလမ်း မဲဉ်ပါလလိုနဝ်ꩻ ဧကပေါင်း အဝ်ႏလဲဉ် စရဲလွိုကို ရပ်သွူ။ ယိုခါအတွင် ကုမ္ပဏီနဝ်ꩻလဲ့ သမ်အဝါစမ် မောင်းနှင်သား သတ်ကွိုက်ခွင့်ခါꩻလဲဉ်နေင် အတိုတွင်တဲင် ကအဝ်ႏလို ခူထဲင်းဒါႏ လုံးမေသွါနဝ်ꩻ ယိုခါ အွဉ်ႏထော့ တိုထဲင်းယင်း ဟံႏယာ ခင်ႏလမ်းဖုံႏလဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မဲဉ်ထွာနေ အခေတ်နေ နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ဒေသခံသားတွမ်ႏ ဟံႏယာ သွူခရမ် လိုင်းကွင်ဖုံႏ အီမော့ꩻတလူဗာႏ ထဲင်းထဲင်းယင်း အန္တရာယ်အမျိုးမျိုးတဲင် ခရင်စံရေး ကျန်းမာရေး စီးပွားရေး ပညာရေး အံႏအွာရေး ချို့ရိုက်ရေးဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏထွာဒျာႏ တချာဒေႏသခမ်းသား ပြဿနာႏယိုနဝ်ꩻ ဖေႏနေကဖြေꩻသျင်ꩻနယ်အထျာနဝ်ꩻ ပါꩻမုဲင်ꩻ တာႏဝွန်ႏအောဝ်ႏဟောင်း မိဉ်ႏရိုဗာႏနဝ်ꩻ တဲမ်းလိတ်သား ခွေစွဉ်ႏအနေႏ အီယီနဲ ရီရီဗာႏဒျာႏ နီပအိုဝ်ႏ နမ်းပဲင်ႏ အုပ်ချုပ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ ဆဲင်ႏရာꩻ တာႏဝွန်ႏကအောဝ်ႏဒါႏ နီလိုꩻတန်ဒျာႏသွူ။ ပွိုးတမုဲင်ꩻနဲ တဲင် နီရပ်ရာဒေႏသယို ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻဖုံႏ သမ်လꩻခါꩻ အုပ်ချုပ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသတဲ့ နီပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ မိဉ်ႏတဖြေꩻသျင်ꩻဖေႏနင်ႏတဝ်း မိဉ်ႏတထွာကိုတဝ်းနဝ်ꩻ နီအီခမ်းဗာႏ ပါထဲင် ဝင်ꩻလိုꩻမျိုꩻ လင်အီသဲ့သွမ် ဝင်ꩻအီဒေါ့ꩻရောင် ပါထဲင် ထူႏတာႏဝွန်ႏမုꩻ တအဲဉ်ထဝ်လိုꩻမျိုꩻ နဝ်ꩻသွူ။ ယဟန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻကသဲ့သွမ်ဒါႏ ငဝ်းမျိုꩻဖုံႏ လဲ့ ထင်ဆင် အောဝ်ႏဟွိုန်ဗာႏ ဖိုလဲန် နေနေ တဲင် မွေးခွိုအခိန်ႏ ကအောဝ်ႏထွာဒုဲင်ကယိုမꩻငါ ဆဲင်ႏရာꩻ နီလိုꩻတန်သီးဖုံႏ လဲ့ အောဝ်ႏလိုႏ အွဉ်ႏဖေႏငါလဲန် တာႏဝွန်ႏအရေꩻ တန်တန်နဝ်ꩻ မခုဲင်းသနဝ်ꩻသွူ။ ပြဿနာႏယို ယျာနုံခွင်ဘွေဘွေ မိဉ်ႏတဖြေꩻသျင်ꩻနင်ႏတဝ်းတယဝ် ကောပ်ခမ်းစာဗာႏလဲန် ဒေႏသခမ်းသားသီးအလောင်း ပွိုးအကျောင်ꩻတမုဲင်ꩻ တဖြေꩻသျင်ꩻနင်ႏတဝ်း၊ ကောပ်စွဉ်ႏဒျာႏ မွေးတဝ်းလဲ့ အယပ်အခုဲင်အခါႏ အရဲအဆီ အောဝ်ႏဒျာႏဟောင်း၊ မွေးတဝ်းလဲ့ ထွာဒျာႏ နုဲင်ႏငံႏတောႏအစိုႏရ တဲင် တောမ်ႏနီလိုꩻတန် တဆဲင်ႏသော့တဝ်းဒွုမ်တဲ့ ဖြေꩻသျင်ꩻခွင်ꩻတအောဝ်ႏတဝ်းဒျာႏဟောင်း ကရိုနဝ်ꩻ အောဝ်ႏလိုႏ ချာနဲ ကြေးနဲခန် ခမ်းသားလိုꩻထုနဝ်ꩻ မသွူ။ မိဉ်ႏရိုဒျာႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻသားကရိုနဝ်ꩻ ရပ်ရာဒေႏသ ဝေင်ꩻနယ်ႏအရန်ႏ ခမ်းနယ်ႏအရန်ႏ စတဲင် ဆဲင်ႏရာꩻ ဌာန တန်စကီ ဝွန်ႏတန်ဌာန လွုတ်တောႏအရန်ႏရန်ႏ ကိုအထျာနဝ်ꩻ တရူꩻတဝ်း အုံခမ်းသားဖဲ့ꩻအနေႏ လက်နေခမ်းသားဆန္ဒ နာႏနေခမ်းသားငဝ်းငွါ အယပ်အခုဲင်ဖုံႏ အောဝ်ႏလိုႏဒါႏ ငါလွေꩻဖေႏခန် ပြဿနာႏနဝ်ꩻ မသွူ။ ကထွူထိုꩻလဲန် 2016 ဗာႏနေင်ႏ ဧပြီလာတွင်ႏကိုနဝ်ꩻ ပတ်သက်တောမ်ႏ ခူလောင်မေႏသွာ အီရုဲင်ꩻတသွိုး ချာယင်း စက်ရုံႏဖုံႏ အောဝ်ႏဖြန့်ဆိုင်တောမ်ႏ အကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏ တဲင် ရောင်ခမ်းနယ်ႏကို ပင်လောင်ဝေင်ꩻနယ်ႏတောမ်ႏ နောင်တရာ တချာဒေႏသခမ်းသားလိုꩻထုဖုံႏ အရပ်ဖဲ့ꩻလိုꩻအစွိုꩻအဗူႏဖုံႏ ထိခုဲက်ငါ သဘာဝအသောင်ရင်ꩻ တဲင် ထေဖော်ပြဆန္ဒ ကန့်ကွက်လꩻ ဝင်ꩻပငါပရာဖုံႏ လဲ့ ထွာဖိုလဲန်နဝ်ꩻသွူ။ ကထွာနယိုလဲ့ ပအိုဝ်ႏ နမ်းပဲင်ႏ အုပ်ချုပ်ခွင်ꩻလꩻဒေႏသ လိုꩻတန်ဖုံႏ လဲ့ လင်ထွာ ချွင်းစွဉ်ႏကီ လဲ့ တဖြေꩻသျင်ꩻဖေႏနင်ႏတဝ်းဒုဲင် တွိုႏစွဉ်ႏယိုခါꩻသွူ။ ယိုခါꩻအတွင်ႏ စက်ရုံႏယိုနဝ်ꩻ အောဝ်ႏဝေး အောဝ်ႏဝါစမ်ꩻသားယင်း အခွင်ꩻတနေင်ႏ တဲင် ကထွာဒါႏ စက်ရုံႏ ကအောဝ်ႏဗော့ꩻဒါႏ ဒုံဖြုံတန် ဖရာငါဆူ စတဲင် ဒုံဖုံႏနဝ်ꩻ လဲ့ အောဝ်ႏခမ်းစာဗာႏယင်း မေႏလူအွို အလွိကုဲင်ဖုံႏ တကာႏတဝ်း ဒုံသွင်တဖူ လဲ့ သမ်ဒါႏ ထဲင်ယင်း မေႏသွာဖာတဲ့ ခမ်းမိဉ်ႏလို လဲ့ စွုမ်လင်သော့ထီကိုဖုံႏ ချိုးရရေကွင်ကိုဖုံႏ လွုမ်ꩻမခရမ် အယပ်အခုဲင် အောဝ်ႏလွဉ်ဗာႏယင်း ပြဿနာႏဖုံႏနဝ်ꩻ လဲ့ အောဝ်ႏဟွိုန်ဗာႏ စစယင်းနဝ်ꩻသွူ။ တချာဒေႏသကိုနဝ်ꩻ ကထန်ႏဒါႏ လောင်မေႏသွာအောင်ယိုနဝ်ꩻ မန်းခမ်းအကိုထွာဒျာႏ အတန်သွတ်ꩻနေနေ တဲင် တနီꩻယို လောင်မေႏသွာတန်ပေါင်ꩻထန်ႏဒျာႏ 2000 ရပ်စပ်ကို တဲင် ကလိုထေဒါႏ တျာမေႏအာႏ မက်ဂါဝပ် 120 အတာႏနဝ်ꩻ လဲ့ လောင်မေႏသွာဖုံႏယို ခူထေထန်ႏချာဒျာႏ ဒုံတချာစကွန် တောမ်ႏဒုံအောဝ်ႏခါဗော့ꩻဝင်ꩻ ပေပေါင်ꩻ 30 ရပ်လွုမ်ꩻသွူ။ လောင်မေႏသွာစက်ရုံႏယိုနဝ်ꩻ တဲ့စ 2015 အောက်တိုဘာလာ မငါ အီဝါဝေး နောင်ယင်းအတွက်တာႏ ခယ်ႏကုမ္ပဏီကထွာဒါႏ ဝွင်ကောင်ပါဝါ အင်ဂျင်နီယာရင်ယို တောမ်ႏအစိုႏရသဖော်ဘုံ တဲမ်းစူမုဲင် တဲင် ထူႏယင်းမာꩻပဲင်ႏခွင်ꩻ 22 နေင်ႏအတာႏ နဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲင်တဲ့ ခမ်းသားလိုꩻထုအလောင်း လောင်မေႏသွာစက်ရုံႏယို ကထွာဒါႏ အကျိုꩻကုဲင်အကျိုꩻဟောဝ်ဖုံႏယို ကုမ္ပဏီသီးတောမ်ႏအစိုႏရဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ လဲ့ ဖြောင်ဖြောင်ဒေါင်ဒေါင် တာႏဝွန်ႏထူႏမုꩻ တအောဝ်ႏဗာႏဖိုတဝ်းဒုဲင် တွိုႏယိုခါꩻနဝ်ꩻသွူ။ တချာဒေႏသ လောင်မေႏသွာအောင်တောမ်ႏ စက်ရုံႏယိုနဝ်ꩻ သမ်အဗော့ꩻဒျာႏ နောင်အင်းလေးကန် တဲင် ကအီထွာပေါ်ပေါက်လွဉ်ဒါႏ သဘာဝအသောင်ရင်ꩻ ကုဲင်ပျံမုꩻယို အောဝ်ႏနန်ခီဗာႏနေနေနဝ်ꩻသွူ။ စက်ရုံႏမေႏလူပလောင်ဝါကထန်ႏဒါႏ အလူယိုင် အလွိကုဲင်ဖုံႏယို လဲ့ ကုဲင်အီထိုꩻဒါႏ တလီလေထုငိုင်ညံမုꩻတောမ်ႏ ရေထုငိုင်ညံမုꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကစွန်နွောင်ထိုꩻဒါႏ ထီလျာကုဲင်တောမ်ႏ ထာꩻအီထာꩻစျာ တရန် တဲင် ထွာလွဉ်အီဟမ်အစု သဘာဝအသောင်ရင်ꩻ ကုဲင်ပျံရေꩻ တလီလွိဟွမ်တောမ်ႏ ထီနွိ ထီဝီအရိခမ်ယို လဲ့ ရင်အာခြေယွမ် ထိုꩻမနွိုင်နဝ်ꩻသွူ။ စတဲင်အကျောင်ꩻကုဲင် ခမ်းနွိုင်ဝင်ꩻနယိုမꩻ ခုံစလွေꩻဗာႏ ရပ်သားမွူးဖါတောမ်ႏ အနာဂတ်လိုꩻပေႏသီး ခရုံင်သန်ရေꩻ လိုꩻမုꩻအုံအောဝ်ႏရေꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻ ခုံတဲင်အရေꩻနယိုမꩻ ဒေါ့ꩻဟွိုန်လွေꩻဗာႏနယိုသွူ။ သီးကရိုဒါႏ နေတောမ်ႏကတိငဝ်းဝီနွို ကဖေႏသေခါꩻဒါႏ ရပ်ခမ်းဖေ ဒေႏသခမ်းသားအလောင်းယို ရပ်ရာသရေဒျာႏ ခရပ်ရမ်တောမ်ႏ စက်ရုံႏဖြန့်ဆိုင်မုꩻနဝ်ꩻ ဟောဝ်အွဉ်ႏဆွို့ခန် အွဉ်ႏဆွို့အွဉ်ႏသဝ်ငါလဲန်အကျောင်ꩻ နေတောမ်ႏငဝ်းဝီငွါ စတဲင် လဝ်ဟွိုန်နယ်လွေꩻဗာႏတောမ်ႏ လိတ်ရောမ်ဖရိုင်ပေတရဲနယိုသွူ။ ဘင်ဖီနာ ဘင်ဖီမဲ မီဒီယာ ယမ်ထိုတသင်ဗာပိုခနီနာအဒါ ဘင်ဖီမဲ ဘင်ဖီနာနီဒါ ဘင်ဖီနာ ဘင်ဖီမဲ မီဒီယာ ယမ်ထိုတက်ဗာပိုပဝ ဖူꩻဝေးမွူးဖါသီး ကသေထိုꩻကသေသင်ဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏယို စွုမ်ႏနီꩻ နီသွဉ်းသီး အောဝ်ႏဒင်ႏနယ် လွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွားပေႏအာဒါႏ ပရိတ်သတ်သီးဖုံႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်းအနေႏ အထူႏကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ မုန်မဲန်ဖေႏအကျံႏမညဏ်ႏတရူꩻတဝ်း သတင်ꩻဖုံႏတရူꩻတဝ်း ဖေႏပသာနင်ႏဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်း ဖေ့စ်ဘွတ်ပေ့ချ်ကို နဝ်ꩻသွူ။ သကာႏတဝ်း ဖေႏပသာနင်ႏဒျာႏ khamsarvoice@gmail.com ကို အကျောင်ꩻ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနယ် နဝ်ꩻသွူဩ။ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ ။ မ့ၢ်ယိုကခေတ်ဗာႏအွို ကရီခါခွေꩻတောမ်ႏနါ ဝင်ႏကတိတ်နျာတစိုသက်လိုယိုနံၤခမ်းသား တေ့မဲ့ပေ့နါပအိုဖုံႏတအုံႏတအာ ခမ်းကူခမ်းနါဟဝ်းကိုင်ꩻခရာႏ သေထွာလိုꩻတဝ်း ခမ်းသားခွေꩻတောမ်ႏနါ